Zine Rahungbe Pame, a gu tingkum ne 16, a ram zine dege, i kia gai rabe sambam ne Keraibe Korinthme peruk 13 gu pedum kat gene 13, sampei, kehungbe, kat. Ziemmename gu hekuâ le ramme benai angelme gu gene i sam sa lu, kane a dage kehungbe ga dizai â, i ze mâ kanrabe kuâ ramme benai ’ntoi kakabengbe kuâ chang lei. Kena, zai a dage sampau rabe rezie bam lu, zai silakbe benai mâ mâ gesibe leine ning sikam lu, zai kedeiloa ramme puikli ra a dage keneibe bam lu, kane kehungbe ga dizai â, i ze metau hangga de lei. Kesum, a gu kebam leine je peipat kam lu, zai a pum du mi ne rune ra peipat lu, kane a dage kehungbe ga dizai â, i mâ de gie pei mak lei. Medai, kehungbe â lesî zai ’nggiasi lei, kehungbe â hemime mak zai kedikau kau mak lei. Mengeu, kehungbe â kesî kedi zai tew mak zai kat ngang mak lei, kehungbe â mi hang ’nsi chi ne ran mak lei, kehungbe â sianei mak zai helung sia bam mak lei. Seruk, kehungbe â mâ bethâu mak ge hesui i gai ha mak kane mâ kanzei ge je hesui i gai ha lei. Sena, kehungbe â mâ ge taleine ge lesî, zai mâ ge taleine ge ’nnummi, mâ ge taleine ge heguikau, mâ ge taleine ge hereu lesî ze bam lei. Keset, kehungbe â medau de tut mak lei, keliabe sampau rabe ramme â ga gai de du lei, zai hekuâ kesangbe ramme â sau du lei, zai mâ gesibe ram je si ra pei ta gu lei. Sekui, anui mâ gesibe ze â ’nsang mak zai anui gu keliabe sampaube ramme ze du ’nsang mak lei. Kereu, kane ka'nsangbe je wang dezai sang makbe je ga gai du de se. Kereu kat, i henang ka â napoine gum samsa, napoine gum mâ ning, napoine gum mâ ’nsap ze bam lei. I a sui ting gai dege â napoine besuitew makbe luilung tak ramme ze i sau gai kam di de lei. Kereu kena, suna â zu dage gene anui mâ ga zimra ra zai ngau de lei, kane besang dezai anui hezu ne hezu ngau gu lei. Suna ge â besui sui ge rene i mâ si lei, kane besang dezai i si wang kam gu lei. Chigum ze keneibe, kaheguibe, kehungbe airamme kechum â bam bam lei. Kane airamme ruage dilangbe â kehungbe lei, tokeu da.